Tukum bul a i hih bangbang in a, tukum sung teng Pathian kiang a kipahthu gen a, a khe bul a kun a kum tawp tan amah toh kinaih sem ding in a, Pathian in a hon vualzawl leh chih hi deihsakna thupuak ka hon puang masa hi hen la. Tu zing a Laisiangthou i simkhawm ding, i thupi lakkhiakna Jakob bung 4 tang 7na leh tang 8na i simsa dan in a i ngaihtuah dia. Huai toh a ban a Isai bung 59 tang 2na toh Vaihawmte bung 16na tang 28, hiai teng thum pansan in a, Pathian thu genkhawm leng chidan i hi. Isai bung 59, chang 1na leh tang 2na ka hon sim dia. Huai khit chiang in a Vaihawmte bung 16na tang 28na. Ngai un, Toupa khut hon dam theilou dingin tomsak in a om kei a, a bil leng za theilou dingin a ngong sam kei. Na thulimlouhnate uh noumau leh na Pathian kal ua kia in a hon khen ahi. Bil a a zak noplouhna dingin na khelhnate un a mai a hon liah lai ahi. Vaihawmte bung 16na tang 28 i sim lai di. Kei toh a bul ui penpente i ziak in a pek 273na nuai ah. Huan Samson in Toupa a sam a, Aw Toupa Pathian, hehpihtakin hon thei gige inla, hehpihtakin tu tung kia in hong hih hat inla, Aw Pathian, ka mit lang nih phu Philistiate tungah ka hon la zok ding, a chi a. Huan Samson in huai in dou pen sut nihte a khoih a, a khut taklam in khat a pansan a, a khut veilam in khat. Huan Samson in Philistiate kon sihkhum deh, a chi a. Huchiin a theih tawpin a kun ek a, huan miliante leh mipi a sunga om tengtengte huai in in a delh ta hi. Huchiin a dam lai a hihlupte sangin a sihkhumte a tam zaw. Pathian in a thu i simkhiakte amah naih semna dingin i tan chiat a vual hon zawlsak hen la. Zan nitakin a nakpi takin a paukhelhna thupi ka hon zang a. Himahleh tu zingkal in a i leh a i theih tawpin a kong kibawl dia. Pau theih, paukhelh louh teitei hon sawm leng chih ka tukdan khat ahi. Zan nitakin a Pathian i naihna disan Jakob in a Israel mun dangdang a taidalh mite a taidalhna lam ua Pathian thu hinpih ding, a taidalhna lam ua amaute Pathian thu hai chih tua a tuhtu di hinapihna. Huaite bang dinmun a va omlouh ziak un khovel thupina in a liah ua, khovel hausaknate, sum leh paite leh ahihkeileh kisaktheihna gensiatnate in a amaute a delhkhum ziakin a, huai bang di hilou in a Pathian naih un chih thu i sim ahi i gen a. Tu zingkal in a Pathian naih a poimohna gen leng uthuai sa hi. I dam sung in a bang thupi pen in a i koih di aw chih bang ka ngaihtuahna om a. Leitung i dam sunga thupi, gou leh gam i chi diam a, inn leh loute khawng, huai ban a siamna pilnate tengteng khawng nei leng lungkim di bang in a i kingaihtuah ahi kha maithei a. Huaite tengteng a neitute te leh lou na lungkim khin vek sam lou ahi. Hiai a unau Tedim Chin te'n a, a nit a khat teng, ei Christian thu kizakna bangbang chi mai ni huai chi a suau khat ka na sim kha a. Huai a gelhtu khat in a hon gelhtu bang hiam i chih leh chik chiang lungkim di na hi a maw chih thu hon pansan in a. Khovel a mi hausa penpen a telkhiak uh, mi tampi a telkhiak deuh laka khat in a, a khat ahi a, huai chu a min bang leng ka thei nawn kei a. Huai mi pan a min than a ut luat ziak mai in a, khovel a sum leh pai hausa in a min thang a. Huai ban ah khovel a zi a mah laklak a ding a, a mah tam pen hileh a ut ziak in a, a zi hi million 36 in a, a mah ahi chi a kigelh zen hou ahi a. En, unaute, tuni'n a ka gen nop tak chu, eite'n a mi neih bang nei lehang, mi sil bang sil lehang, huai ban ah mi nek leh tak bang ne leng chih bang khong i lunggulh penpente i kha ding ahi a. Tua bang a deih bangbang nei a, deih bangbang sil zote leng Jesu Khrist Pathian a naih kei ua leh lungkimna a na nei sam lou ahi chih hiai tungtang apan in a muh theih ahi a. Huaiziak in a i delh ding pen, i naih ding pen mah zaw Pathian mah hi chih hiaite pansan in a a hon musak a. I dam sung a i thupi ngaih pen, gou leh gam i chi diam a, pilna, siamnate nei leng zaw lungkim di hi veng aw i chih hang in a, hiaite leh lungkimna hon pe tuan kei a, himahleh lungkimna hon petu leh a neitu i Pathian mah naih leng huai ah lungkimna om pen ding a, nei leh lam i chihte khong hi tulaite chih dan leh a secondary in a koih thei leng uthuai i sa mahmah ahi. I Laisiangthou simna Jakob in a Pathian naihna di san a hon gen a, Isai laibu i simna ah bang hon gen hiam i chih nawn leh, Pathian i naih theihlouhna san a hon gen nawn ahi a. Huai ban ah vaihawmte i simna ah Samson in a Pathian a naihna thu ahi. Eite leng tu zingkal in a hiaite pansan in a genkhawm in a Pathian naih leng chih thu i deih pen ahi a. Nidang lai in a singtang a om ka hih kia hilou in a, tua leh va om nawn di ka hi a. Ka lungsim a ka ngaihtuah khat chu, khua i chih a bialfang khong ahihkeileh division sung a bialfang khong a ka vak lai in a, khua khat a khua khat kitung dek a khonawl a poster nalh tak a na kitak a, ken chu nalh ka sa lua ahi a. Huai a poster a kitak chu hichi'n a tai a, a samte huih nung a, a nung lam a huih a mut leng, a mut leng a. Huai a a thu kigelh chu bang hiam i chih leh, kei non mangngilh leh zaw a poi kei, himahleh Jesu Khrist na mangngilh leh thil tengteng na tan ahi chih a kigelh zen hou a. Ka lungsim hon khoih lou mahmah ahi dia ka mangngilh thei kei a. Mi khat in kei non mangngilh leh zaw poi kei lou ve aw. Himahleh nang hon pitu pa Jesu Khrist na mangngilh leh thil tengteng na chan gai ahi a chih tel khong hi ka ngaihtuahna hong om ahi. Unaute, tuni'n a leitung thil a bangteng nei leh chih leh Jesu Khrist na mangngilh leh huai tengteng nusia di chih na chan veve di na hi chih ka ngaihtuahna hong om ahi. Jakob in a bang ziak a Pathian naih un chih hon gen hiam i chih leh, leitung thil a hausakna na nei tam lou ta uh. Huai ban ah gensiatna lam ah leng na hausa lou ta uh. Huai ban ah kithupisakna leng na thupi lou ta uh. Huaiziak in a hiaite tengteng hon nusia unla, hiaite taisan in a Pathian hon naih un chih in a Jakob in a Christian taidak mite kiang ah lai a khak ahi. Ahihleh unaute, tuni'n a zan a ka gensa bangin eite kiang a hiai lai khak bangin ngaihtuah leh Christian loute kiang a khak ahi kei a, Jesu Khrist hondampa leh honpa a neite kiang mah a khak ahi chih a chiang a. Tuni'n nang leh kei'n zong hiai Pathian naih un a chih thu a hoih i gen lai in a, ei saptuam kiang in naih leh a ngaisam a, biakna te nei a phatna late sa, la pawlte sa nga, solote solo a nga, bang a ka na val i tuan diam a, chih ngaihtuahna leh piang dingin ka gingta ahi. Himahleh unaute en diu, Toupa'n Israel mite kiangah a ngiat chu maw, noute laka vaihawmna lui tui bangin luang henla a chih laiin, Israel mite'n, Toupa, na mai ah bang toh hong pai ding ka hi ua, belamtal thaute maw, ahihkeileh belamtal gawhna a sisan lui tui a luangte in maw ka hong pai ding uh, a chi uh hi. Unaute, tuni'n a ngaihtuah leng uthuai ka sak chu maw, Pathian bia saptuam mi hiai zah biakin a om a nga, huai banah a polam a dim zen a om a nga, Pathian va naih ding bang toh naih tuan ding ahia na chi uh ahi kha maithei. Himahleh tuni'n Pathian naih chih bang i chihna ahi ta i chih leh, la pawlsakte leng Pathian naihna leh i thou mah inteh, a thusimte leh a thugente leh i thou mah inteh. Himahleh tuni a Pathian in a deih chu bang ahia chih leh, lungsim taktak a kiniamkhiakna, tunglam apan a pilna toh Toupa naihna, lungsim niamlahna, kingaihniamna toh Toupa zuan ni, huai dingin a Jakob in a Israel mite kiangah, Israel nam 12 taidakte kiangah lai a khak bangin tuni'n ei sungah leng, Pathian mi hita, piangthak ta hita te hang leh, huai piangthakna apan a gamla pai lou gawp ta hi kha ni hang, ahihkeileh i Toupa, i Hondampa, i nutsiatna, i thil neite tengteng khong first priority pia a, i Pathian pen a secondary a koih kha i kha ding lauhuai sak ziakin, Pathian naih tuntun ni, lungsim taktak toh Toupa naih ni chih tuni'n a ka hon ngen ahi. Israelte Pharisaite laka en leuchin, Pharisaite'n dan tengteng a zui ua, Paul leng Pharisai mi ka hi a, a ni giat ni a zeksum ka hi a, diktatna lam chih lehang gensiat bei ka hi chi hial ahi. Huai mah bangin a Pharisaite leng nakpi takin dan zuihna lam ah a siangthou uh i chi diam ah, a diktat ua dem a bei uh. Huai banah diktatna lam chih lehang leh Paul bangin a gensiat bei ka hi a chi lai ahi. Huchi mah bangin a Pharisaite a om ua, thousi a kam ua a hong lut a, a hai lou kha ding nangawn uh lauin, a maite uh a tuam hial uh ahi. Huai banah lampi a pai chiang un, miksi ka sik lou kha ding, Pathian thilbawlte ka that kha ding chi'n pilvang takin a sikna ding uh a en chiatchiat uh. Tua bangin lam a pai ua, tua bangin a diktatna hinkhua a zang uh. Himahleh i Toupa Jesu Khrist in bang a gen a, hiai mite'n zoh a kam un a hon phat ua, a lungtang un hon gamlat ua hi, chi veve ahi. Huaiziakin unaute, tuni'n Pathian vualzawlna hiai zah taktak a kipahthu gen a, khitui naptui toh kai a, Toupa khe bul ai kun lai in, Toupa naih bang na chi chihna hia i chi ahi kha maithei. Pathian naih chih hi omzenei tak ahi chih tuni'n a thakin ngaihtuah leng uthuai ka sa ahi. Israelte'n a Pathian a hon taisan taktak chiang un, bang gen hiam i chih leh, Kahla te ah, en ve ua, sihalte nangawn in a ta nawi ne lai te uh ta piak dan thei ua. Himahleh ka mite tanu zaw hong gilou a, gamdai tui va pi bang, gamdai va samul neiloute bangin a om uh a chi e. Nawitep lai naupangte, nawitep lai naupang lai dangtak ziakin a kam a dangtawng a bel a, naupang tuailaite'n tangou a ngen ua, amah adingin kuamah in a bal kham kei uh. Israelte'n Toupa hon taisan ua, a miliante uh vuk sang a siangthou zaw, vuk sang a ngou zaw, nawitui sangin a ngou zaw uh, a chih lai in a bang a chi a, Pathian a hon taisan taktak chiang un, a mel uh suang kuang thei sangin a vom zaw a, kongzing tia thei in a om kei uh, a vun uh a gu ua bel bikbek a, a keu a chiang kang a bang a chi tel hi. Unaute, salam dinmun leh Pathian mitmuhna toh chu nak kigamlat lou mahmah ahih ziakin a, Israel ten Pathian taisan a, nawitui bang a siang a, vuk sang a siangthou zaw leh ngou zaw bang a a kingaih lai un, Toupan, hichi'n a chi ai, na melte uh suang kuang thei sangin a vom zaw a, kongzing tia thei in na om kei uh, a vun uh a gu ua bel bikbek a, a keu a, chiang kang a bang ahi, a chi tel hi. Huaiziakin tuni'n, i saptuam nuam lua, hoih lua ahi, himahleh, Pathian hon muhna, chiang kang bang a gawng, ahihkeileh i vun te i gu a belh ahi kha ding leng, lauhuai sa in a, Pathian naih ni chi hi. Tulai in a en leu chin, i gam a siatna a tam a, kithat tuahna chihte khong leh a tam a, huai ban ah hiamgamna in i pum dim a, mulkimna leh nei nawnlou i hi, ti kei nangawn i leh nei nawnlou ka hi. A ziak chu bang, nidang lai a mi kithat ve aw i chih chiang a, chi ling zou i ve maw. I chi ling, i dip kua, i om didan leh kithei zoulou ahi a. Hinapi in a tulai a news na sim chiang un, hiai a hiai zah kithat, hiai mun a hiai zah kidawllum chih thu, na sim khak kei uleh news leh thupi kei chih, na lungsim ua om ta dia gingta ka hi a. Huai in bang gen hiam i chih leh, i lungsim hiamgamna in a dim ta chihna i ve. Mulkimna i nei nawn kei chi a. Huai ban ah Pathian in a Israel te kiang ah, na gam uh sisan luanna gam ahi ta a chih bang in a. Tuni'n, i Lamka khopi te en leu chin, sisan luanna gam leh ahi ta, kithat tuahna gam ahi a, lawmta kingai a, kilawhkhawm a kuan ngoihngoih te khong leng, kithat gawp i hi ta ahi. I nai pianpih i nei nawn kei a, huai ban ah, Pathian mel leh i mel a belh nawnlou hi ta hi ai. Mi'n a Israel te a simmoh bang un, a hon simmoh ta ua, nam niam i chihte sang in leh niam zaw bang in a koih in i om thei ta, chih dinmun ah i ding ta. Huaiziak in a, Pathian in a bang gen a i chih leh, na thulimlouhnate uh ahi, huaite mahmah in Pathian toh noute kal a hon khen ahi, a chih hi ngaihtuah tham ching ka sa ahi. I thulimlouhnate, ahihkeileh i khelhnate ziakin, Pathian hon dam theilou dia a ban tomsak i kei mahleh, i thulimlouhnate ziak a Pathian ban kaih tomna om tel a. I thumnate khong zalou ding a Pathian bil ngong lou napi a, i khelhnate ziak a Pathian bil ngongsak bang a om ta i ziakin, unaute tuni'n a Pathian naih kan a hoih omlou ahi. Tuni kia in a Pathian naih kei ni, tukum tawn in a Toupa i naihna kum hi mahmah leh chih hi uthuai ka sa ahi. Huaiziak in a unaute, Jakob bung 4-na chang 4-na en leu chin, kisaktheihna, kigensiatna, kiletsakna, kithupisakna in na dim ta uh. Hiaite tengteng taisan in Pathian hon naih un, a chi a. Toupa, Jakob in a, Jerusalem a kipan a dal Israel mite aw, noute kigensiatna in na dim ta ua, kiletsakna in na dim ua, kithupisakna in na dim ta uh. Huaiziakin, Toupa kiang lam naih ni, Toupa hon naih un, chi a ana samna ahi. Eite kiang a samna bang in ngaihtuah leng uthuai i sa hi. Tulai in a, tuailaite bang leng ka hon chi nawn dia, hon en kaih zezen un la. Tuailaite bang leng Pathian vualzawlna ziak in a, laisiam pipi, pilna sang pipi, huai ban ah theihna sang pipi, Pathian vualzawlna i tante khong ngaihtuah leu chin, hiaite Pathian naihna in i zang hia? Hiai Pathian in pilna hon piakte khong Pathian naihna in i zang hia? Pathian in siamna, hihtheihna, talent tuamtuam a hon piakte khong Pathian naihna i zat kei leh, huai Pathian vualzawlnate mah ei a ding a hamsia a hihkhak ding i lauhuai sa i hi. Samson i gen suk lai dia, Laisiangthou simna Vaihawmte bung 15 chang 28-na, Samson i chih chiangin a, Pathian mite hon damtu ding a Pathian in a, a bel se leh a thau nilh thuchiam ta ahi. Pathian in a hong khanglian sak a, a nu leh a pa kiang ah, a lu a mul me tem himhim leng ngak ahi kei ding a, zu te dawn, zu leh na dawn kei ding chi'n a, a pianna ding un a nau a pai a pan nangawn in a, zu dawn lou in a, Nazareth mi chi ding a tuam se ahi, chi ahi. Himahleh Israel mite'n a te, zek sumlouhte'n kum 40 vingveng a saltan sak uh, huaite nuai a, khumbi chili chi diam a genthei tak a saltan, huaite suakta sak ding a, honkhe ding a Pathian in Samson a seh ahi. Himahleh Samson in khua i et chiangin a, Pathian kimawlpih maimai bangin a hon zang a bang a. A tawpin a Samson a nu leh a pa'n a, zek sumlouhte zi a neilou di chih bang a hon thupiak uh ahi a. Himahleh Samson in, nu, pa, hon pisak teitei in ka ngai tuntun a chi zezen hi. Vaihawmte a en leu chin, Samson in khua ka ngaihtuah chiang, Pathian seh bangin a hong gamtang kei lou mahmah, hanna Pathian in a piaksa teng, Pathian mualphouna leh zahlakna dingin a hon zang a. A nu a pa'n, bawi, na zi di zaw ei Israel sung a om di hi ve aw. Huai zek sumlouhte khawng va ngaih lou di hi ve aw, a chih chiang un leh, nu, ka ngai tuntun, ngai tuntun ka hi, a chi a. A nu leh a pa pi ding a hong kisak lai un a, a ngaihzawng nu pi ding a hong kisak lai in a, midang khat a lawmpa a na piaksak dai uh ahi chih khawng leh Laisiangthou in a kigen a. Huai khit in a kizuakte khawng hon lupin a inkuan chiin, kimawlna bang maimai in a hon zang tou a. A tawpin a Delilah, nungak melhoih tak, Sukkoth guam ah a va mu a. Huai minu kiangah Samson in a ngaihna thu, a itna thu a va gen chiangin, amah leh a na ngaikhem bawl in a, miliante un a dangka piak ding, sum piak ding, hiai mipa non matsak zoh nak leh sum tampi hon pe di ka hi, chi in a, a va gen ua. Amah leh tua bangmah in a sum etna kawmin Samson ngai takin a bawl a, ngailou pi ngai bang a kibawl in a, a phei tungah a na ihmusak zel a. Samson, na hatna hon hilh in, a chi zel a. Samson in khauhual hek it phek sagih in a hon gak lechin, midang pangngai bang ka hi di, a chi zel a. A gak mengmeng a, gak khit chiangin, Samson, na galte, a chih chiang, huai khauhual tui heksa, khauhual tui a, khauhual heksa, a kizang nailou a, thak liklek a, a hek khit chiang un a, a hek khit chiang, Samson, na galte, a chih chiang, amah hong kitung a, hong kitut chiangin, pat khau bang lel ahi, a chi. Pathian hehpihna leh ompihna ziakin Samson hong vualzou diai dioi chih lai in a, li vei mahmah Delilah in a, na hon it a, na hon hehpihna chia, na itna ziakin a, na thuguk leh na hon hilh ngam kei chiin, Samson kiangah hatna thuguk a ngen ngutngut ahi chi. Tulai in a unaute el leu chin, tangvalte, nungakte'n a, tangvalte kiangah thilhihtheihna pen ngen ngutngut in a, sun leh zan in hon ngen leh, kua a ki-im zou di in a om ua. Hiai zaw Pathian apan ahi chia, Pathian deihna toh, itna toh, kua a kiseh a pang zou di in a om ua. Chih khong hi ngaihtuahhuai sa ka hi a. Samson leng a tawp a tawpin a hong pang zou kei a, ka hatna thuguk, ka sam hiai pen hon tan khiak sak lechin, midang pangngai bang ka hi di, a chi a. Delilah in a pheitung ah lumsak in a, huai khit in a sam a hon tan a, melmate a kiang buk a om in a, Samson na galte, a chih lai in, nidang pangngai bang in ka thou di, a chih leh a hong thou kei a. A thou zou ta kei a, huchiin a man uh ahi. Unaute, tuni a ka gen nop tak chu hiai ahi. I Laisiangthou simna, Samson in Toupa tu kia in, tu hun chauh in a aw, khatvei kia Toupa hon panpih in, a chih lai ahi. Unaute, en di uh, hiai ah Samson in a vuallel tak a hinkhua hon zang in, melmate'n a hon man ua, a mit a hon khelkhiak sak ua, nung leh hen sawm in a hon kai ua. Huchiin a mite'n a, hiai Israelte mi hapa hi, chiin a et nop in a, et nopna mun ah a koih maimah ua. Huai a koihna laitak uah Samson Toupa kiang a hong thum a. Toupa aw, Toupa aw, hehpihtakin. Toupa aw, Toupa Pathian, hehpihtakin hon thei gige inla. Hehpihtakin tutung kia in hon hihhat inla. Aw Pathian, ka mit lang nih phu, Philistiate tungah ka hol la zok ding. Unaute, a kikhel nung a bang na pia, Samson in Toupa a hon nai a. Aw Toupa, tutung kia in a aw, khatvei bek Toupa, hatna hon pe nawn in, a chiin Toupa a kiang ah a hong om a, thupi ka sa hi. Unau, Samson bang in a, tamveipi hihkhial in, Toupa taisan mah leng leh, a tawp lam ah Toupa hehpihtakin aw, chia kingainiam a, Toupa i sap, Toupa'n a za tham di, himahleh unaute en di uh. Samson in, huai a mi a sihpihte, a dam sung a thahte sangin a tam zaw a chi a. Himahleh unaute, phattuamna om nawnlou hi ahi. Hiai hun a ka ngaihtuahna a om chu bang ahia chih leh, Toupa hi tamveipi hihkhelh lai a leng, kingainiam tak a Toupa i naih leh Toupa'n hon ngaidam a, hon zuan tham di ahi. Himahleh a result chu i theihsa ahi a. Jakob in a beidong takin a gam a taina lam ah suang a kham a. Suang a khap lai in a, Samson in bel nuam takin a Delilah phei a kham a. A result chu mitdukna ahi a. Huai ban ah rice mill a panna ahi maimah a. Zahlakna ahi ai. Huai zaw Toupa Pathian program hilou ahi unaute. Samson hinkhua a ding a rice mill a an hetna a, a pan mai chih khong, mitdukna chihte khong zaw Pathian program hilou ahi. Huaiziakin pilvang ni tuailai in kua Pathian in bang program a hon gelsak a. Toupa na program dan in aw ka hong pai di chin. Toupa khe bul ah kun in, Toupa naih tuntun leng. Toupa naih un, huchiin aman hon naih di ahi chi hi ve aw. Toupa naih leng aman hon naih di ahi. Samson in a, a taksa in Toupa a naih guamguam kei a. Himahleh Pathian a naihna chu a lungtang laigil a panin, aw Toupa, tutung bek in a khatvei bek hatna hon pe nawn in chi a, lungsim tengteng a Toupa a naihna ziakin Toupa'n hatna a pia hi chih hi tuni'n a i theih phawk thak dingin a deihhuai ka sa. A tawpna dingin a, kingaihniamna toh Toupa naih ni. Ei hinkhua panin hiai mi kingainiam ahi chih mi'n hon mu leh uh, ei hinkhua panin Pathian a mu di uh chih hi ngaihtuahna lianpi a ka neih hi ai. Eksana dingin a, British sepaihte kha Suez Canal a gal dou a om lai un a, a sepaih sap lian un a Christian khat a nuai ah nasem dingin a zang a. Huai Christian sepaihpa'n a, a sappa dingin a, zingkal tengin a, a khedap a nawtsak a, a kisilna ding tuilum a bawlsak a, a nek a ta di a bawlsak a, bangkim fel takin a hihsak chiangin, hiai British sepaihpa kha kiliansak lou mahmah ziakin a, hiai mipa Christian ahih ziakin a nasep ka deih kei a chi a, a khedap a nawtsate tui bang a buak kawt zel in, amah mah leng tui a buak, a buak kawt zel a chi uai. Himahleh hiai Christian pa nui vilvel zel chi ua. Tui a a sappa'n a buak kawt a, a ne dia a lui chiang a, a nakpi buaksak chiangin, hehmel pu hetlou in a, zingkal a thoh chiangin a sem ngei di, a sem ngei teng a sem a, a pu nuai a kiniamkhiak tak a, na a hon sep, hun bangtan hiam a hon sep khit nungin a, huai sepaihpa hinna a hon sukha ta ahi. Hiai mipa hichi zah hi zah lawmlawm a, sugenthei ing a, khatvei bek ka mai a hehmel leh pu lou a, nuihmai nen a pu, lamdang ka sa a chi a, tawp a tawpin, nang hichi zahtak a hon sugenthei ing a, hiai zahtak a hon bawlsia ing a, na sep lah lillou, na maitai ngei a maitai, bangchidan na hi hiam, chi a dot leh, huai mipa'n a, pu, ka neih Jesu in lungkham dia hon phal lou a, ka neih Jesu in a kisaktheih di phal lou a, ka neih Jesu in kingaihniam di, amah hinkhua zui ding a a hon sinsak, nang tung a ka hinna hon langsak ka hi, a chih leh, huai sepaihpa a hong piangthak a. A dang, amah nuai a nasemte khat, tua bang a genthei a a bawl sang mah in, deihkhop takin a enkol a, duat tak a hon etkol lai in, a nasempa a huai mipa hong bang nawn ta kei a. A heh gelgal zel a, a tawp a tawpin, pu, nang ka sap hi chin a, na tung a hichi zahtak a, na nasempa hi a thangpai a ka om lai a, nang na heh lou bangchidan a, a chih leh, amah a den a, a sepaih Christian a nasempa hinkhua, Christian khat nasem in ka nei a, zingkal ka thoh tengin a ka breakfast di, ka an di, huai ban a ka kisilna di tuilum, huai ban a ka khedapte office kai dia ka kuan chiang ka ban teng fel tak a hon hihsak a, ka simmoh mahmah lai in a, amah Christian ahi chih ka thei a. Ken tuni'n a, Khrist thubul bal neilou bang a ka ngaih, amah hinkhua in ka hinna hon zou mahmah ahih ziakin, ken leng amah vangin Khrist hondampa in ka pom a, tua bang hinkhua zang ka hi, a chi hi ai. Huaiziakin a unaute, leitung hichi la i ngaihtuah chiangin a, haksapi bangmah leh, Jesu Khrist tangthu bul bal neilou bang a ngai hinkhuate nangawn leh Jesu Khrist hinkhua in khek zou a. Huai Jesu Khrist hin bang a hing a, aman kiniamkhiakna toh Pathian naih leng, ei tungtawn in leng mite'n Pathian hon naihpih sam lou diu diam chih khong ngaihtuahna lungsim a om ziakin, Pathian naih un chih thu gen hi. Toupa'n a thu i genkhiakte theisiam, zangsiam din a i tan chiat ah hon vualzawlsak ta hen. I vek in a i ding di a,